Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu hi lungset a um in, puhnat jong a um lheh jingin ahi. Tuni isei diu movie hi asao thim in, hiche jeh chun tuni nikho a hi part 1 ina ngai diu ahi. Chule thusim hi na ngai nom ahile, nana thot son dingin jong kahin tem e. Movie kipat a hin school banga drawing kibol khat hi ahung kimu in, hiche chun thing lim, nga lim, nisa lim, in lim, chapang ho lim ahung hi dimset in drawing akibol in, avet hoi lheh jengin ahi. Ahinlah phat chomkhat jou ahin, hiche chu ahung mol tan. Amol phat na chun, hiche laiya drawing kibol ho chu akim gam tapon. Chapang ho jong akim tapouvin, mi nga lele hi aum tauvin. Drawing kibol a chapang ho amaiso chu avet na ahile, angoi lha jeng uvin, alunggel anopmo toh dan u chu mudoh thei in aumin. Amasa chun, amun jong chu anom lheh jengin, thil kisem ho jong chu avahset jengin, avet hoi lheh jengin. Ahinlah tu ahin black and white tabangin aum tan, thil ho jong akim gam tapon ahi. Hiche movie min hi Little Big Master kitin, a movie hi atahtah ahin, lungset a um lheh jengin, thusim a hung lut jousen pot le hel a ajon chan gei ina ngai teitei ding uvin kahin tem uve. Hichen scene ahung kikhel in, Hong Kong sunga school thupi tah khat hi ahung kimu in, hiche school a hin mihausa cha ho bou hi akai uvin, exam hi ahin bol tauvin ahile, exam abol nauva hin school student abang ho chun 100 in 100 amu uvin, abang chun 100 in 80 amu uvin, hiti chun a pass soh kei uvin. Ahinlah classroom khat na chapang khat lunggel nopmo tah atou chu a teacher ho khat in ahin mu tan, ama jong chu ache phei in chapang pa koma chun, "Ina ti ham?" tin aga dong tan ahile, chapang pa chun, "100 in 50 bou kamu e," atin ahile, a teacher nu chun, "50 namu jong chu phat chun lem," atin ahile, chapang pa chun, "Ahipoi, in che leng kanu le kapa in 100 na 100 ipi dinga nahin mu lou ham tia eipho hon ding ahi, hiche jeh a hi kalunggel nom lou ahi," atin ahile, a teacher nu chun, "Lungneo hih in, ken hung thah nange, ken nanu le napa kihoupi nange," atipeh in, hiti chun scene ahung kikhel in, hiche chapang pa anu le apa chu toh ahung kimuto tauvin ahi. Chapang pa anu le apa kom chun a principal nu chun chapang pa lunggel nopmo dan chu asei tan ahile, anu le apa chu mihausa ahi lhonin, amani chun, "Alunggel anopmo le nopmo tahih ding ham, ipi cho po kisei ding ham?" atin ahile, hiche pet don tah chun chapang pa anu le apa toh kimuto got nu a teacher nu chu ahung tan. Hiche nu min hi Lui ahin, Lui in jong chapang pa nu le apa koma chun, "Hitia nagel hon ahitah jongle, ipi dinga chapang pa hon mark hijat ahin mu ahile, nangni namaiso hon namel hon amu ngam lou ham?" tin adongin ahile, amani chun, "Ahipoi, hitia chu chapang alung lhai lou ahile, a mark ja khat le ni ga happeh be le chun hijeng lou ding ham?" atin ahile, hiche Lui in ajah chun anom mong mong pon, athem lou khat ga thipsah ding ding chu ama hina ahipon. Chapang chu alungset in, chapang chu phatecha hil ding, ama chamtah lekha phatecha ahet ding bou chu ama hin adeipeh ahin, chapang pa anu le apa chun, "Ahipoi, nasum san atam nakikah a, double a kapeh ding nahi e. Phaten lekha in hil jiuvin lang, afel khah a, athipmo nakhah jongle, hicho chu hin melkhu un lang, a mark jong aloi ho a sanga nasasa in hin bolpeh un," atin ahile, Lui chu anom pon, hiti chun a principal nu chun chapang pa nu le pa chu apam lang apuidoh tan. Apam lang agei phat nu chun a principal nun, "Hinge, hinge, chapang pa chu phaten hin ve ching nang kate, a mark jong hoitah tah kahin musah ding ahitai," ati tan ahi. Ahi chu a principal nu chun chapang pa lekha athip ding chu adeipon, sum joh chu adei joh in ahi. Hitia a principal nu in chapang pa anu le apa koma asei chu Lui in terrace chunga kon chun ana ja lhih in, ana ngai lhih in ahi. Hiche ajah phat na chun ama jong alunggel anom tapon. Hiche lai muna hi chapang lekha athip ding akideipoi, sum joh hi angailu uve tin ahin gel tan ahi. Hiche nikho chun Lui jong phatechan akigel in, hiche lai school a hi chapang ho lekha athip diu adeipouvin, sum joh adei joh uve tin agel in, hitia agel phat chun ama sum san jong atam lheh jengin, ahinlah sum sanga hi chapang ho lekha athip diu, amitdoh diu joh hi akidei e tin, hiche nikho chun hiche lai school a teacher ahina chu resign ahin bol tan, ahai tan ahi. Alangkhat a pasal khat hi ahung kimu in, hichepa hi designer khat ahin, amin hi Yong ahin, Yong hi Lui dinga ajipa chu ahin. Hiche nikho chun athilbol ho chu ave dingin ahung tauvin ahile, athilbol ho chu ahin dei tapouvin, hiti chun reject ahin bolpeh kit tauvin ahile, hitia reject abolpeh phat u chun Yong jong chu alunggel hi anom mo lheh jengin in lang ahung kile tan ahi. Ama jong in ahung lhung tan ahile, ajinu Lui jong in in ana umin, hiche nikho chun amani jicha chu anatohna mun hon che a kona hung potdoh chu ahi hon tan, alunggel hon anom mo lheh jengin. Ahinlah ajipa chun, tuni nikho hi eini ikichen hon nikho chu ahin, hiche chun lim khat beh kikap hite atin, hiti chun lim khat hi akikap hon tan ahi. Hichea scene akikhel in, lha ni jou hi ahitan. Lha ni jou a jong hin Lui hi alunggel anom thei mong mong pon, alunggel nopna ding chun gym akichemin, hiti chun akipah pah in akiholin, ahinlah alunggel a chun niseh a chapang ho jingkah seh a ahung teng leu welcome ana bol ji ho chu ageldoh jin, hiti chun lunggel nom mo tah hin aum jengin ahi. Lui in agel thupi pen chu ahi ahile, mi haosacha ho dinga hi school kai hen lang thil jouse hi abailamin, ahinlah mi genthei cha dinga hi thil jouse hi ahahsa in ahi. Hiche jeh a hi ama hin mi haosacha ho chu achomin kikoi tale, mi genthei cha ho chu school akai jouna diuvem, lekha phaten ahil jouna diuvem ti bou hi alunggel in aumin, hiche jeh a hi alunggel a hi phatseh a hi chapang lekha sim joulou, mi genthei cha ho bou hi agelin, amaho kithopi ding bou hi alunggel in aumin, hiche jeh a hi lunggel kipana himhim hi anei thei pon ahi. Hitia alunggel hi ana san val jeh chun, nikhat jong hi ajipa dinga hin sa hi ahin hon tan, aga koipeh tan ahile, ajipa in jong aven ahile, asa hon chu ana selin ahi. Asa hon asel phat chun aman jong ajinu chu aven, tulai kajinu amood kisuh lou jeh a hi asa hon jong hi sel dehduh jeng ahi jo atin, ahethemin imacha jong ana sei pon ahi. Phat ache chen ahile, nikhat hi Lui in exercise alahna mun a chun TV khat hi aumin, hiche TV a chun news khat hi ahung kilha tan ahi. Lui in jong aven ahile, news a numei aphongnu chun khosung khat a hin school khat hi aumin, hiche school a hin student alhom behseh jengin, hiche jeh chun a principal ho, teacher ho chun adat thei tapouvin, mun chomin transfer abol tauvin, hiche lai school a mi haosacha akai ho chun admission akibol jouvin, amaho jong mun chomin akai uvin, hitia closing abol nung uva hin chapang mi nga ho hi mun chomin akai jou tapouvin, hiche jeh chun amaho jong niseh in hiche school a chun ahil ding behelin ana che jiuvin, nilhah lang tengle lekha sim louvin akile kit ji tauve atin, chapang ho a parents ho jong chu thudohna hi aneiyin, bura khat jong hi adongin hichenu chun, He pu, ipi dinga nachanu hi mun choma nakaisah lou ham, sum nanei lou ham, nagenthei ham, tin adongin ahile, chapangnu chun hichenu koma chun, Kapu ahipoi, kapa ahi, ahin tipeh in ahi. Hiche news phongnu chun aseibe na chun, hiche school a hin teacher akiholin, asumsan hi alhom lheh jengin, sumsan alhom val jeh ahin koimacha ana pang nom pouve, tua hi vacancy a-onge, tin ahin seitha tan ahile, hiche Lui in aja a amu phatna chun amitlhi along jengin, hiche lai school a teacher gapan a chapang ho gahil ding chu alunggel in ahung um tan. Apehpeh chun aman jong gari akimanin, amun lang chu ajon phei tan ahile, amun alhun ding kon ahin nupi khat hin lampi ana theh in, amanu koma chun school in chu aga adong tan, hoilai ham, tin adongin ahile, hiche nupinu chun, Hiche school in chu sotnin akikhah tai, atipeh in ahile, Lui in, Ahipoi, TV in kamu e, hiche school a chun chapang mi nga aume, hoilai ham amun eiseipeh in, atin adongin ahile, nupinu jong chun school in mun lang chu aseipeh tan. Hitichun Lui jong school in mun lang chu ajon tan ahi. Ama jong ache chen ahile, school in mun chu agalhung tan. School in mun alhun phatna chun, akom vela dukan a tou miho chu alung adong lheh jeng uvin ahi. Ajeh chu hiche school in a hin reporters ho bou hi ana che ji tauvin, midang hi ana che ji tapouvin ahile, amaho chun hichenu hin ipi ahung bol hidem, tin alungdonpi uvin ahi. Lui jong chu ache in school in vel a chun avah lele in, window a chun ave lele in ahile, room khat a chun chapang mi nga ho chu agamudoh tan. Mi li ho chu anoptah in ana imu uvin, khatnu hi ana khangin, hichenu chun Lui amu phatna chun agangthei bangin amask chu akilah in akitom tan ahi. Ajeh chu hiche lai mun a hi reporters ho ana che jiuva, chapang ho chu lim ana lahdoh jiuva, social media ana post ji jeh u chun, hiche chapang ho hin ana deipouvin, hiche jeh a chu mask akitom ahile koi ahi ahetchet theilou diu jeh a chu mask akitom jing u chu ahi in ahi. Hiti chun chapang nun jong Lui chu reporters ho kina tam atin, aloi ho chu asukhang in aga kiselpi tan ahile, Lui chun, "Ahipoi e, jam hih uvin naote ho. Kei hi reporter kahi poi e, nangho hil dinga kahung ahi e, na teacher nu kahi e," tin asei tan ahile, chapang mi nga hon jong hiche ajah uva chun athah u ahung nom hut in, hiti chun ahung doh lah lah jeng tauvin. Lui in jong chapang ho koma chun, "Kei hi na teacher nu kahi ding ahin, nangho lekha kahil diu nahiuvin. Ipi hile question khat nahin dong ung kating, hin sei tauva o," atin ahile, chapang hon jong, "Hi nge," atiuvin. Hiche phat chun Lui in jong, "Thousi ho keng ijat ham?" tin adong tan ahile, chapang ho chun amai u ahin dohsah uvin, "Thousi keng hu keng gup ahi e," ahin ti tan ahile, Lui in jong, "Adih chet jeng e, nathem lheh jeng uve. Ahi ahile adang kahin doh kit thei diu ham?" atin ahile, chapang hon jong, "Hi nge," atiuvin, hiche phat chun Lui in, "Maimom keng hu ijat ham?" tin adong kit tan ahile, Chapang ho chun abang in, "Keng som ahi," atin, abang in, "Keng ko ahi," atin, abang in, "Keng sagi ahi," atiuvin. Hiti chun asei dih tapouvin. Lui in jong, "Hiti chu ahipoi e, maimum keng hu keng get ahi," atipeh tan ahi. Lui in jong chapang ho koma chun, "Nangho hi lekha kahil thei diu ham, kahil diu nadei uvem?" atin adong kit tan ahile. Chapang ho jong chu atha u anom uvin, hiti chun ahung kichom doh tho jeng uvin ahile. Hiche pet don tah chun Chu Chu kiti chapang khat nu chun akol asim in atouvin akap jeng tan. "Monster ahung tai e," ahin tin ahile. Aloi ho chun, "Monster, imacha monster ahung ahi e," atipeh in. Hiche pet don tah chun numei khat nu hi ahung in, hiche nu chun Lui chu reporter ho ahi seh in, hiche lai muna kona ache doh ding chun ahin sei tan. Hiche phat chun Lui in jong thil dang asei be tapon, gari akiman in, in lang ajon tai. Nilhah hi ahung hitan, Lui in jong ajipa neh ding sa hi ahin hon kit tan. Aga pe tan ahile, ajipan jong sa chu aga ven, aga nen ahile, amin jet jeng tan. Hiche nilhah amin jet jeng phat chun ajipa hin, hiche nu vang hi kipana khat um hinte tin aga adong tan ahile. Ajinu chun newspaper khat na hin, chapang mi nga hon lekha asim nom uva, ahil ding umlou dan, apost nau chu avetsah tan. Ve in, hiche chapang ho hin lekha asim nom uvin ahinlah ahil diu aum jou poi e. Hiche ho chapang ho hi kaga hil nom e. Tuni nikho chun hiche chapang ho hi kaga kimutopi e. Hiche ho chapang ho hi gahil leng ipi nagel dem, ipi nagel em tin adong tan ahile. Ajipa chun, "Ipi kagel ding ham, nang deidei hi jeng chule em, nabol bol langa chu ka support jeng ding nahi, chule chapang ho jong chu ka support ding ahi e," tin asei tan ahile. Ajinu jong chu atha anom lheh jeng in, "Hiche lai school a teacher kapan a, hiche student mi nga ho chu kahil ding ahi," ati tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Lui jong hiche lai khosunga school lamkai pa koma chun ache in, aga kimutopi in, hiche pa koma chun, "Hiche lai school a hi teacher a kahung pan thei ding ham, school chapang mi nga ho hu kahil thei ding ham?" tin asei tan ahile. Hiche pa chun, "Mun choma lakh khat lang sanga, hiche lai a hi sang thum bou ahin, sang thum bou itin hung san got ham?" tin asei tan ahile. Lui in hiche pa koma chun, "Sang thum chu kei dingin alhingset jeng e, aval jong kadei poi e. Ken kahil nom chu, hiche lai muna chapang mi nga ho, mi genthei, school kai jou lou ho kahil nom e," ati in, chuti louva, "Hiche lai school a hi ipi dinga student jong pung louva, teacher jong ibola nakoi lou ham?" tin adong tan ahile. Hiche pa chun, "Hiche lai school a kai ding hi mi akimu jou pon, teacher ding jong, apang ding jong koimacha akimu jou poi e. Tua hi nang napan ding ahi ahile joten le hung tamtam talou ding ham?" atipeh in. Hiti chun Lui jong hiche lai school a teacher ding chun apang go tan, hiti chun ajipa le mi phabep chu toh hiche school in chu alui ahitah jeh chun asutheng tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, jingkah ahin, Lui in jong student ho hung ding chu apam lang hin angah tan ahile. Hitia angah pet na chun, school maila dukan ho la tou ho chun ahin mu tauvin. Hiche ho loi chun, "Hiche nu khu mun choma, lha a lakh khat lang sanga, hiche lai ho ipi ahung kibol ham?" ati uvin. Chuti louva, amahon Lui aga agel ding dan chu aga agel peh uvin. Ole, reporter ho ahung teng leu, mun choma lakh khat lang kasangin, hiche lai muna hi chapang ho, mi genthei ho ngailutna jal a sang thum seh seh kasan a kapan ahi tia hi min phatna anei got ham tin jong agel uvin ahi. Hitia Lui in student ho angah pet laitah chun, hiche lai khosunga chairman pa chu gari in ahung kitol phei in, akom chun ahung kingah in, Lui koma chun, "Hiche lai muna chapang mi nga ho hi boipi dada jeng in, joten le hiche school hi chesot deh lou ding ahi e. Hiche sanga chun, na phat na suh chatvai sangin, mun chomin chin lang pang jo chun na lap jo ding ahi," tin aseipeh in ahinlah, Lui chun ijin jong agel pon, hiti chun chairman pa jong chun adalha tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, student khat hi apa hi toh, thela gari hi ahin son lhonin, school mun lang hi ahin jon lhon tan. Lui kom ahin phah lhon phat na chun, chapang nu pa koma chun Lui in jong, "Kei hiche lai muna teacher thah kahi," atipeh in. Hiche phat chun chapang nu pan jong chapang nu koma chun, "Boi, na teacher nu thusei sei phaten ngai in lang, phaten lekha hin simin," atipeh in, natong ding ahi jeh chun akile pai kit tan ahi. Hiti chun chapang nu jong Lui koma chun aum tai. Hiche jou jou chun nupi khat hin achanu chu cycle in ahin sonin, school a dingin ahin thah kit tan. Lui kom aphah phah chun aman jong Lui jong chu ahou pon, hiti chun achanu chu akum lhah sah in, akile pai kit tan ahile. Lui jong nupi nu koma chun, kei hi chilai muna teacher thah kahi e atipeh in ahile. Hiche nupi nu chun, nei ngaidam o, hotel a kong sop in kapangin hicha chu kavai gei ahi ahile. Kasum lo, kasum san eikah peh diu ahi, kakino val jenge atin, hiti chun achen, adalha tan ahi. Hiche jou jou chun nupi khat hin, achanu chu kino tah in school a dingin ahung thah tan. Lui in jong hiche nupi nu koma chun, kei hi chilai muna teacher thah kahi ati kit tan ahile. Hiche nupi nu chun, kipa aume atin achanu koma chun, boi, na teacher nu thusei phaten ngai in lang, lekha phaten hin simin atin, adalha kit tan ahi. Hiche chun, chapang mi thum hi ahi tauvin, mi ni hi akivat nalai jin. Lui in jong angah be kit in ahile, phat chomkhat jou ahin, chapang teni chu twins ahi lhonin, hiche teni chu anu hin, taxi ho ahin, ahin pui tan. Hiche lai mun ahung lhun chun amaho jong, Lui kom lang che pai pai ding atiuvin ahile. Taxi tolpa chun, hiche chapang teni anu koma chun, bhara neipeh got lou ham atin ahile. Hiche nupi nu chun, bhara nalah got ham atin ahile. Taxi driver pa chun, nang ipi nahi a kalah da ding ham, gan athei bangin hin pe tang atin ahile. Nupi nu jong chu akicha behseh jeng in ti chun bhara chu ape tan ahile taxi jong chu akitol mang tan ahi. Taxi kitol mang jou a chun, hiche nupi nu jong chun acha teni chu Lui kom chun apui tan ahile. Lui in jong hiche nupi nu koma chun, ka min hi Lui ahi e, hiche lai muna teacher thah kahi e tin asei tan ahile. Hiche nupi nu chun, phat nichan teacher aum lou dan chu asei jin, akipah lheh jeng in, hiti chun acha teni komin, phaten teacher nu thusei sei ngai in lang, lekha phaten hin sim lhon in atin, adalha pai kit tan ahi. Alang khat a, Ruth theh ji nu chun, hiche chu ahin mudoh tan. Hiche amu phat a chun, hiche teacher nu vang hi, sot ponte, hiche lai a teacher ahung pan hi, lou ponte, jot teng le kichai loi kit jeng ding ahi, atin. Hiche lai muna teacher a pang ho hi, koima chan, asupport pouvin ahi. Ahinlah Lui hi, sum le pai a boi ahi pon, aboina pi pen hi, lekha sim jou lou, school kai jou lou, mi genthei cha ho hi, pharcha lekha hila, mi khat beh so ding hi, alungtup ahi in ahi. Hiti chun aman jong chapang ho chu, school in lang ahin pui tan. School in alhun uva chun, Lui in jong chapang mi nga ho chu, atou kolumpi in, mask hi akitoh cheh uvin. Chapang ho koma chun, kei hin, mask kakitoh ma ahile kakilom em, ahilou ahile, kakilah doh ahile kakilom em, tin adong tan ahile. Chapang ho chun, nalah doh ahile nakilom e, ahin ti tauvin. Hiche phat chun Lui in jong chapang ho koma chun, ken mask kakitom lou a, kakilom ahile, nanghon ipi dinga mask nakisuh toh u ham. Na mask chu ladoh leu chun, nahoi a, nahoi diu ahi, kilah doh tavang atin ahile. Mi nga ho lah a khat nu chun, ken kakitom lou ahile, kapa in eiphoh ding ahi. Ajeh chu, hiche lai muna reporter ho ahung nom uvin, hiche ho loi chun lim eikap diu, social media a eipost uva ahile, mi jousen eimu diu. Tin chule, hiche nu hi agenthei mong mong e tia, eihet diu. Chuti louva government hon imacha jong eibolpeh nom lou diu ahi. Hiche jeh a kapa in, na mask kitom hi, kilah doh hih in eitipeh ahi, atin ahile. Hiche chapang nun asei chu, aloi ho sese jong chu ahup tha ahitan. Hiti ahi phat chun Lui in jong student ho koma chun, hiche lai school a hi student ahung pun be lou ahile, kum khat jou teng le school hi kikhah kit ding ahitai, eihon ikilsot thei lou diu ahi e, atipeh in. Hitia na mask ladoh diu aboi ahile, khat khat in ding uvin lang, na mask ladoh uvin lang, present teacher tiuvin lang, kitoh kit tauvin atin. Hiti phat chun, chapang khat nu chu ahung dingin, present teacher ahin ti tan. Hiche nu hi, amasapen a, apa in ahung thah nu chu ahitan. Apa hi ateh lheh jeng tan. Apa hin, hitia hi thise ho them them, ahol khom le le a hitia chu, kivah lhon chu ahi in ahi. Amasapen nun, present teacher ti jou chun, abana nu ahung dingdoh kit in, amu kitomna ahin ladoh kit in, present teacher atin. Abana nun jong hiti chun abol kit in, hiche teni hi twins chu ahi hon tan. Abana nu chu ahung dingdoh kit in, present teacher ahin ti kit in, hiche nu hi ani toh kivah ahin, ani hin hotel a kong asop jin hiti chun sum alo jin ahi. Aman jong present teacher ti jou chun, a last pen a nu jong ading kit in, hiti chun present teacher hi ati kit tan ahi. Alangkhat a khosung miho chun, window a kon hin guhthim san akisel uvin, Lui chun, chapang nga ho chu ipi ti ahilem, tin avelhi tauvin ahi. Lui in jong student ho koma chun, tua hi question khat kadoh kit ding hiuvin, hin sei kit tao atin. Student ho koma chun, nahinkhoa nakipana pen leu, nalhasetna pen u hin sei uvin atin ahile. Chapang khat nu chu ahung ding tan, hiche nu chun, kahinkhoa kakipana pen hi, kapa in na atohna extra a sum ahin mu tengle kakipah jin, kalhasetna pen hi ahile, kanu hi leiset a umlou ahitan, abang bang tengle eihung vil ji e, hiche chu ahi e tin asei tan ahi. Abana chun twins teni ahung ding kop hon in, amani akipah hon na chu ahi ahile, school a hung hon teng, taxi a ahung ji hon khu akipah na hon ahin, alhaset hon na chu ahi ahile, school kikhen tengle kenga ache kit ji hon khu alhaset hon na chu ana hitan. Hiche jou chun khat ahung ding kit in, hiche nu chun imacha jong asei pon, akengkoh jong anen deh duh jengin, thipbeh cha chun aum tan ahile, Lui in hiche nu koma chun, thil khat toh hin sei tang o boi atin ahile, hiche nu chun, sei ding jong kahepoi ahin ti tan. Hiche phat chun khat nu chun ahin sei kit tan, kei kakipana ahile, kaninu in cake eihin chohpeh ji khu kakipana pen ahin, kalhasetna hi ahi ahile, khatveivei monster ahung ji khu kakichatna le kalungnatna pen ahi e tin asei tan ahi. Hiti chun amaho jong ahung kihil, ahung kihil uvin ahile, nilhah lang pung thum vel ahin, a inkote u amaho pui dingin ahung tauvin, hiche chun twins teni anu hon chu ahung tapon ahi. Lui in jong chuchu aninu koma chun, phat chomkhat nei kihoupi thei ding ham, katoh nom nom e atin ahile, aninu chun, katoh ding kahin seh lhah a kong hi kakino lheh jeng e, phat kanei poi atin ahile, Lui chun asei teitei jengin, hiti chun chapang nu chu kichepna lang chun alhai phei tan, aga kichem tan. Hitia akichep pet na chun Lui in jong aninu koma chun, ahipoi e, chuchu khun ipi dinga monster asei sei jeng ham, ipi jeh a asei ham, atin adong tan ahile, aninu jong chun, ahipoi e, apa khu ka upa ahin, khatvei hi gari in a accident uvin, hiche chun athi in, hiche athi a chun gu ahung ju tan, gu ju pet na hin keh ahung lha in ahile, ama hi ati aja behseh jengin, hiche jeh a chu monster ana hisah in, hiche jeh a ho akichat popo, gu aju popo ahile monster atin, akicha ji e tin, monster ati a akichatna le alungnatna pen ajeh chu aseipeh tan. Hichea adalhah jouva chun ajinu te chun akilah go uvin ahinlah, kei kana nom pon, hiti hin hotel ho in kong sop in kahung pangin, sum kahin lo in kahin kivah e tin aseipeh tan ahi. Chule chuchu aninu chun asei be kit in, in bang in jong lim ni hi asem in, hiche kanu le kapa hi atin, iti te hung ding hitam tin eidong eidong jeng ji e, kei dinga ichan a thohhah hitam, hung inte nati em, tin aga adong tan ahile, Lui chun, ipi ti hung ding hitam, atin, ama jong chun apohnat peh lheh jengin ahi. Hitia monster akichat alungnatna Lui koma asei chai phat na chun, ama in jong chuchu chu akipui in, inlam jon in ache tan ahi. Hiche chun twins teni anu chu ahung mong mong tapon, Lui in jong aumpi in, angahpi in ahile, phat chomkhat jou pet na hin twins teni anu chu ahung tan. Ahung lhun lhun chun Lui koma chun, nei ngaidam o, kenga kahung a le kahung vai gei val ahitai atin, ngaidam akithum tan ahi. Lui in jong nupinu koma chun, jingkah a nahung na taxi a chu ibola nahung lou hitam, atin ahile, sum tamtah athum in, kahung tapoi e, tua kona kengin bou kivah lele tante, atipeh tan ahile, Lui chun, ka in lang toh akinai ahile na in chu kei gari a nahung tou thei u ahi, atin, hiti chun agari a chun chapang teni le nupinu chu ahin potan, a in lam u chu ahin jon tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin, Lui in jong hicheho loi chu a in chan u chu aga thah tan. In mun alhun phat uva chun nupinu chun Lui koma chun, jinga kona chapang teni school a hung thei lou ding ahitai, ajeh chu keng lama dingin, chapang dingin agamlha behseh jengin, chuti louva kajipa in amani school kai da hon jongle akhoh poi e, kiheina ahahsa behseh jenge, ati e, atin ahile, Lui dingin jong seibe ding aum tapon, hiti chun nupinun chapang teni koma chun goodbye athotsah in adalha tan ahi. Hichea chun Lui chu ache deh pon, anungnung u chu ajui in ahile, Chapang teni chun a uniform hon jong sut lou chun, anu te apa te thilbol chu akithopi paipai hon in ahi. Hiche agamu doh phat na chun, chapang teni chu alungset cheh cheh jingin, chapang teni jong Lui amu hon phat na chun akipah lheh jing hon in, Lui in jong chapang teni nu le pa koma chun, jinga kona kei hi chapang teni taxi driver kahi ding ahitai, ina kona kahung pui ji ding ahi, atipeh in ahile, chapang teni anu chun, naboi lou ding ham, hahsa lou ding ham, atin ahile, Lui in anu koma chun, imacha aboina aumpoi, kei dinga chapang teni hin phatecha lekha asim thei hon a, asim hon ahile aphapen jenge, thil dang imacha jong kadei poi, kangaicha poi, atipeh tan ahi. Tunia dingin hichan hin part 1 akichai tan, part 2 hung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Chule tuni nikho a teacher nu Lui chu nang ana kichan le chun ipi nati tadem, comment a hin sei dingin kahin temme.